Сюжет миян лоас, кӧда павкӧтас на сразу уна ладор. Эта и трудовӧй отношеннё, и закон дзугӧм, и челядьыс. Пешнигортісь челядь керку аслас умӧль славаӧн лоис тӧдса быдсӧн Пермскӧй край пасьта. Сылӧн директор обвиняйтчис должностнӧй полномочиеэз дзугӧм сьӧрті. Несовершеннолетньӧйез изнасилование сьӧрті вӧлі осьтӧм уголовнӧй дело. Сэкся событиеэз лэбтісӧ отир коласын зык. Подсудимӧйезлӧн скамья вылын вит насильник. Зонкаэзлӧ 14 годсянь 15-ӧдз. Медбы ӧктыны доказательствоэз, следователлез сёрнитісӧ 40-ся унажык морткӧт. Вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь уна быдкодь экспертизаэз. Пострадавшӧйезӧн лыддиссьӧны куим морт. Судья лыддьӧтіс приговор. Медыджыт срок — 7 во. Эшӧ ӧтік зонка понда — 6 во. Мӧдіккес пондасӧ пукавны 4 годӧн. С решением суда я не согласен в части. Стороной защиты будет подана жалоба в Верховный суд Российской Федерации. Зонкаэз насилуйтӧмась нывкаэзӧс, кӧднакӧт велӧтчисӧ ӧтік классын. Медодзза случай вӧлі Соль-Илецк нима курортнӧй карын. 13 годся нылочка вылӧ уськӧтчӧмась кыкӧн. Эта бӧрсянь чулаліс кытшӧмкӧ кад. Челядь бертісӧ гортӧ и сэтчин ни вились мунісӧ закон дзугӧм вылӧ. Сьӧраныс корисӧ эшӧ ӧтік ёртӧс. Сэсся пондіс содны и преступниккезлӧн, и нылӧн жертваэзлӧн лыд. Ӧтік нылочкалӧн сойсянь быдӧс йылісь тӧдісӧ челядь понда керкуись уджаліссез. А эшӧ сёрӧнжык следователлес докажитісӧ, мый челядь понда керкулӧн сія кадся юралісь Татьяна Подвинцева тӧдӧма сы йылісь, мый керсьӧ учреждениелӧн стенаэз сайын. Данный факт стал возможным из-за недоработки взрослых, за что и понесли наказание наши дети. Приговор я считаю излишне суровым. Виль юралісь лыддьӧ виноватӧйӧн быдӧс аркмӧмын одззася веськӧтлісьӧс, сідз кыдз факттэз йылісь тӧдтӧн сія эз лэбты тревога, а старайтчис керны сідз, медбы некин нем эз тӧд. Эталӧ итогӧн лоис сія, мый куим нылочкалӧн моральнӧй травма. А 8-ӧт классісь вит велӧтчись решётка сайын. Адвокаттэз шуисӧ судлісь эттшӧм решеннё ӧддьӧн суровӧйӧн и мӧдӧны обжалуйтны приговорсӧ. Той колонии, в которой он окажется, как к нему будут относиться сокамерники и так далее. Мы историю знаем печальную часто в таких случаях, поэтому как-то сердце болит. Татьяна Подвинцева сьӧрті суд кытчӧдз некытшӧм решеннё эз на петкӧт. А вот зонкаэс судлӧн залісь иньдӧтчисӧ колонияӧ. Обжалуйтас я петкӧтӧм решеннёсӧ Верховнӧй суд, мыччалас кад. Людмила Дмитриева, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.